Cha'lex cheel, k'uxh chaq'as sete kam tuchin chan u mu' sachile'. Ank'al ex ni ilon o'. B'axa chit b'a' kat qaq' je' tal u kutxikone', tul ni pultu chan ve't tzitzi', tul nu kub'an chan ve't tuch tal kusachil, kat kutx'aa chan ve't ti' tal kusachile'. Kat kuch'ili cha ve'te', tul ni tzaq' chan tal kutxikone'. Kach ix tzaq'on ta' cha kusachil ava', as kub'an cha kumu' sachil. Muy cha ve'te'. Chan ch'ilil kusachil ava'. Ila tal unsachile' le nu joxh cha ve'te', kat unch'ili las. Ile' nu joxh cha ve'te'. Il u tal kusachil ile' nu kumuyi cha ve'te', as tu qaq' cha ve't ku' xo'l u txikone'. Tz'a' chan ve't tuk' u seb'orio, tuk' u kuxh cha ve'te', as qaq' cha ve't ku' xo'l. Txikon ile' kat unpuq'lu tuk' tal unvaye'ne', kat unsoli vatz unka' as. Va' ve't ku' tal unsachile's. Aya'l chit unseb'orio va' ku' xo'l aq'al uva' mam ch'umch'ule'. Aya'l tal atz'am ile' nunb'an chas aq'al uva' li vuk'ul. Va'lu ku' vich xo'l unpajte's va' li ch'umch'ul ve'te'. Va' kub'i tal untxikone' tan aq'al uva' acha'v tixhk'ule', acha'v nolel li b'antu unch'ixhe', unch'ixhe' nu vaq' je' as acha'v toktu xajko'm. Cheel b'a' il o' tuk xe'to chan ve't o' ti' toksal tal kumu' sachile', as ile' tuk ul liiu cha ve'te'. Aya'l chan ixtal q'otil aq'al oora ix ta tzaq' chan at nim chan as ye' ni tzaq' chan junto chan ixu's acha'v itzaq'a. Os chan tal untxikone' suk' acha'v itzaq'. Os cha ve't tal untxikone' as pur chan xile'. Cheel b'a' tuk unb'uxh che' tu stal unch'ixhe'l, kaq' cha ve't je' vi' xamal. Ixh chan ix b'uxhle ve' xajko'm ti' kat kub'an cha. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.